Kondo dila, pindolangka gesi gapke. Yano yamném la dílangka boro lapke. Iya. Mutin pulang ku. Aku la korang. Aku la korang. Opo tu mana pa idak. Aku la korang. Oiya nané béngom, husatak pinbagoyoi, apin ki pinbagoyoi, apin auki. Babu béna satak turji pora ongokina. Bísin bottan mobile ko díam kabéyana bíkké ajau dak. Oh, keypad ko? Keypad ko behera. Hello, hello émnamdé bona. Oroko inupé kamang ngokké sidé ajau dak. Hello, hello. Oroka léko léko émlíjang na ngo tani dém, tani a nom ngo luposumabong. Alingo dém ngo talla dula mabong. Tani dém pakka lu da itu ko tike nom ngo luposuge mabong. Oroka tani dém kabeng ma luposulai ngokko minai énam na lu, om na lu. Oh, mane ko dungkané. Lupa nam ko dungkané. Dungkang mane ngokké jon best friend é. Mori gané gítak boda, bí mami oroko rupuar logayo to boya. Rupuar bí ikang. Rupuar bí ikang gíbo na. Ma pagundung laloi dém gígélai. Odo bí ngo magoma pirko luto bodai. Oroko tini mang ko yogge lako odo biswas la dudang mala. Sukkam potu second second no tatbom ma mane. Oroko gínam lanam dé bírmé lésul du bota ga kuné na érang kinpé. Lésul lana okolo ajo ba midoni lé. Ajo pé gínam tan bírmé. Ajo pé ajo gítotu émpai né. Oko class do du bon. Metrik bidan gíl gíka. Bírmé. Siti dém sokké bombi daga cycle ko kitugla. Siti dém ako bila mala. Ngo ako guye dobo duna pigélam bottadam solík dagna. Boto do siti dém iyalík bida. Guye lado ngo nam pigéla. Kénapa la si dunga bo. Oh. Moi mikpan dakku. Video kané takam régam lopé kumrík sudung, silo kané video sopé, silo régamé Obonori atak sopé gídung, ngoluké Obonori Mas Patrisuk dolung émdak, buluk dolu sé, sé ngoluké aipé ngoluk dírbí sém mébona, ngoluk Mising régam aralo tatpo taran pé nitom tomné. Léké aipé tomdungai, sépak rokké kajo ko dupakla dungku. Ngoluké bírmé Mondira Perme, silo bíké kumsa pongo gídung. Silo bírmé nam kumrík sudung. Kumrík sudung, Dilip Taid Official kai biro bí ngoluk ngom ríksukap gíla. Silo bík channel sém ngo kumrík borík supé namé dung. Yabak bilík té. Kumrík sudung kai no. Sangola dung. No ngom mala gígalok. Ma polak borík sudung bon. Sangol dung. Silo, ngo nokko sopo longku ko bong gípé gípé na aipé excited la dungai. Silo finally mane nom ríksula aipé mépodung. Silo bírmé no aipé nitom tatpo tomdag émna talan ngo gíduné. Nitom ém tomdungai baru. Oroka sinum sugro mang. Ika abo. Boserek takpi tango komparak bona. Oroka bírmé ké ané abu kumdo koluan. Ngokké ané abu kumdo Sumoni Medok, Bilmukh Sumoni Medok ém koté. Oh, Sumoni Medok. Ngokké aminé Mondira Perme Dole, raso gídu. Nokké tani dok aminé min bito kai. Ngokké tani dok aminé Nipen Dole émta. Dipen Dole. Nipen Dole. Nipen Dole. Bí okokkom mandang ngoluk dírbí mé borang né bí si. Dírbí sém aipé mébodak bí. Ngoluk dolu sokké, Ali Aye Ligang dokké adi kori, okoko onusthan midak ji. Dírbí do bí gai lenpo dak bí. Bí lenma ngol dolu sé rongam pakda. Bí lang ngol len parak bona. Ngoluk dolu sé murbonam légang. Bí okkom mandang né? Bí dumdum manda. Oh, mane nokké tani dumdum mandang, no nitom morak. Bida. Oh. Ngom man modak bí. Ba oroké okaiko baru Ali Aye Ligang ko bulu botté né minom ko goglík yém lé yamrík sudo. Yamrík sudo bí dumdum dé mandak, oroké no nitom dé moli morak bí. Ngom nitom dé momo yamdak do ngom so modak. Oh. Géla. Adam bida. Bí kan nitom morak ni. Bí popé do yamén modungai pa, supak nitom én bí moto kuma. Silo okum sé kamané. Silo okum sé kamang, bí okolai gída. Oh, silo ajjako régamé bíké tani degom duyém ngo ajjoko langkat bomnamé dagai régam lopé. Silo kamang. Oroké mula silo bírmé ngoluk kai bulu bau bulu makan ngai. Kada nitom kudém silo mapala coko régam lop tom bilai né no. Nok tatpang ko mo. Nok sisang odong monam nitom ko. Sisang odong monam ko. Silo mapalai kon. Anu nitom ko. Ngo supak sin kinma dé sékké nitom aso. Modungai na, school gídak do modungai ngo competition no Pa. Acha. Odí békon competition no modungai. Odo ngo prothom puroskar padungai. Anu nítom dém tom na. Odém ngo ajo ko intung ko mobiyé. Bojéng mo pangai tok ma bai, ajo rokon oka yam dé guna masi nika abu dékko. Nika abu. Ao mangai college pori. College pori du bai. Médí sagaki édí koimo tani amoso turyana. Mela mangamang kablai kabamang tani patur namsem, asi nomo namsem, asi no namsem, lulai lungamang, miksi paluladung. Yumang manibo ogo banggola, tinggo magola dung. Runa punano sidi malonom, runa punano sidi malono, dumulayang ko bilang, dumulayang ko bilang. Ngo me pa ko kinma modung ayadam. Dumdum díné kolang nítom moné ko nonyé gépum sukang bulu mé. Ao mangai diko do un supang nonyé. Ngoké ao mangai niko, ao kolang omé ko. Omé dé, omé dé abuné. Omé dé abuné, ao dé amin. Omé dé okolo porilu? Omé dé degree second sem final bigél gídungku. Ao dé. Gogamukh to duda na, ao dé higher secondary. Gogamukh to duda ki? Gogamukh to duda. Ao dé higher secondary bika. Oroké régamé supang ngoluké bírmé, Mondira Permeké, omé dé lang ao dé sindu, bínyím sina ajo régam kangkin subai. Kumrik sudung, appíngém Mising réngam. Ngok amin Krishnamoni Dole. Dolung Maspatri Suk sokké. Ngo BA second semester final exam bika. College dé okolo? College Gogamukh Subansiri College dé. Oh, supak okolo dudang ana? Gogamukh Karpunpuli duda. Oh, lédupé pori géla oko pé ini da? Lédupé pori géla, BA complete géla, pori bomtíl gé bona MA poriyé, démpé méname sulu. University pori pam na. University pori pam na. Oh. Bibhag dé okko na? Ngoké department Assamese. Assamese department. Oh. Nokké o ba na aipé nítom tom dak. No okapini mané, o, no nítom tomkin mané? Ngo nítom tom nu dampigél tomkin mamané macai mana. Mondira lang ngo amené dé, atéra na, amené abuné dé kona. Ketiyaba aja jog géngkam suda baru. Ajog aji gam nang. Kapin hisab lo géngkam, kapin agom dog, bai bu nok kolom dém lapak dang nidile. Nai nok bag dém dile bu lapak dolo pé lukam sudang ni ajo kui. Enekuwa nasile, biscuit siscuit léga pang ireng. Bí abayang kola arang majok bida kam na. Bulum un sudagai. Okay. Ana ba ulang, o, no ayarang né, o ba, o bu, bai ma ayarang. Ayarang mané, annamé ekyo bayara. Oh. Amnango. Anbék sudang na. Anbék sudang. Ekyo bayara amna. Gile ma bulang papa bu nonyém ngasén modang ni. Ngasén. Idile okubida arang ni. Supak bé ngom ngasén mokama baru. Ngolu okkom lagi den mané eremé ngolum jugar bida. Ngolu oiyo babu. Ngolum supak bé ngasén mokama baru. Ngasén mokama. Aipé ayara gi? Ayara baru. O bulang babu nonyém oko ko ito kam na ludang lu pori géla. Oko pé ito kam namu arang o bulang babu. Ngom babu mara civil service lo. Civil service. Civil service lo gítom na. Itu aina. Ngom baiyém teacher, lecturer pé imon da, college lecturer. College lecturer. Émila ain bé college lecturer pé ini da? Itu dak baru. Itu pé ipam nama lagi? Mada. O babu tu, o babuké manyi dém nonyé purai bi miloi. O babu mépola duyé, mépola siyé. Émpila ngo nonyém lupa rung, aiyopé poripoto. Sim semis dole. Kobo koko maipé ma borang no khai. Kheli nam no football kheli laipé mara. Acha. Aro ngo gan mo laipé mara. Aro ngo program srogram émbé ngoluk magla dilo gémén na. Program gan mo lang aro émbé. Oh, maje maje, maje maje gémén na. Aru oko kom mankin nangko. O, dum dum manda. Dum dum manda. O, babu, noluk babu kom dum dum manda. Babu dum dum manda. Kol duda. Aroké silo ngolu armies ké, gomukkí, nokké mébonam nitom ko ajjoko réngam lopé, tombi nam nangko malupa. Ajjoko oi nitom ektang ko. Mopam na mano. Kolo lukap gimel ngo Phoba Gaurav ké gan besi, bíkké gan ngo besi bhal pao. Bolom jiko yadang nampa bolom mas binda kapila, oya kapila. Oi no jato mito nampa nogong kolom mengat kapila, oya kapila. Ayang ala ana sin kapil simadan, oi kapil simadan. Kin gelasin kin mangar nampa, asin duk doma gom nudan kapila, kapila, kapila. Oya kapila. Thank you. Sé, réngama silo ngoluké Mondira Preme, bíroké tatpon gomukkí, Lakhimpur Raja Studio loké tomnam, oi nitom dém, banyiko ajjok tatkílangkui. Momur moyar dagom moin subilang, ngo moin mapa dung, takam réngam kumpasudung. Aya, potom ya mo. Kalida sumyo nyamduk lida sumyo nyamduk lida dok agum tayeb siya siya yiridaga. Yang nado dila pindolang kage sigapke. Yang no yam nem la dila langka boro lapke. Iya. Alum pina seniya, ama pina binoya, ama pina binoya, nokkelakam namde nokkam pina ajonawa. Yang nado dila pindolangka gesigapke. Yang no yam nam la dila langka boro lapke. Iya. Tatpakangku réngama silo ngoluké Mondira Preme. Sé nitom sém ngolu tattílai dungai, kintu tomné dé sékon kinmangai. Bírmé, sé nitom sém no Lakhimpur Raja Studio tomkan no luto. Nitom sém séko alen bitagan, no aga alen sutagan né, na séko alen bitagan? Aga alen sukang ngo. O, ngo kinmangai, ngolu kom tatdungai, dodíla píntolangka gesigapké, yamném ladíla langka borolapké. Édém pínko dungkané? Dungkané. Dungkang mane, bulu kahini dém, odo bulu kahini karopé idungai, cassette bonai dagom na. Borolangko, borola taniko dungai odo. Cassette do borola dé dialogue lulík lulík ula bonai dunga malang. Édém pídak do, sabora dokké promit pao émnam bí borola padém ludang na. Soritro pao ké buro. Soritro. Promit pao. Promit pao. O, bí borola dém ngolum jukai dung émna bí borola ngom sugela, jukai dak, jukai dodo na ngodé mola sudakkun. O. Ladin lem dém babu bí odo moi sado, ngoluké babu dém pín biba, dém pín kahini ngo mopé émdang, nitom dém atpo tém na, babu moi dém patoma. Ngo lunam dém bí kanhar bitoma na, agero biji lungka. Ako time dé mana ani kabon. Dém pídak dona ngo ulta pulta baga sugela moto bon. O. Réngama, aipé mépodung ngoluké Mondira Preme, bírmé ké ukum sop gísala, buluké dolung ajono sinako anyoko gadung. Sé ngoluké bírmé bí gom gadung. Bírmé, réngam kangkin supoto. Namaskar, ngo komsin kinma, kusuri agom ludak, ngo Dilip Taid Official ngo prai kadak. Appí dém ngo kadak bí YouTuber okok koi dusong. Aru appí ngo kabilang, bím subscribe ém dasong. Ngo oyan bakka, ajjoko ngo ka lomdaksin, udomasin, appíng main subilang, édébon. Okay, okodém kadana bírmé, Dilip Taid Official lo? Dilip Taid Official lo ngo no, okoko midadi ngo appí dém kada. Maya Devi. Maya Devi dém kangka, orok bol bol kamuk bok. Oko Taid, Pallavi Taid dém kangka, aru bahut saisu ngo dé nokkém na. Prai kadang ngo, yumé putí kadang ngo, okoisong, okoisong kinma kintu ngo, YouTuber no channel émna loge loge, Dilip Taid Official émna loge loge, appí démé kadang. Nok prai okai nam kudu dém. Aye, bírmé bí silo ngoké viewers ko, ngoké channel ém kadom dak. Bírmé, nokké ukum do kolom toné? Ngo ukum ngo so, Mas Pati so yamné gídu, ngo ané abu ukum do. Ané abu ukum do ngoké Dhebejia, Boroinya dé. Boroinya. Taid, Taid omko ngo. Boroinya dokké. Boroinya dokké Sandana Taid dém tango amin. O, Sandana Taid. O, nokké tani amin oko? Ngokké milbo dé amin Rajib Doley émtu. O, nok apu kangkin sutun bí? Bím subak phone juk so phone ko ké kangkin sugela aipé mé guta. O. Ako ngo gínam dé gana aji 12 bosor ko ikabo. Omang éddí ko? Omang ko ngo omang tinjon ko. O, accha, subak mola amil gela mépo dung bírong tani dé. Mépo dung bírong. Udila singa tak lok dirang ni. Singa tako ma lokam matung ko kindam da. Damkam pori dak da lokam apina rami jawab na duglen gel kappara. Kappara gi. Da nai. Amo bo kisno ikang kam dang né. Ma isong. Amil gínam do li lek kam nama leng ma. Poda ka kontak gana da nai bong i, kontak gana. Giri tu kam sudah. Da na ako kontak kataro mipane raku bodum. 1 gontar pasot. Édém pana ongkar da mi. Bírmé, édíla no nya geng kam si mulana. Bí kam su lagdol sé gok porak kunu, gok porak kunu bí gok apa? Ngoin gogma, bíin gogma. Émul kabi dokon bostur, kabi. Aro ka lastot goi ngou na, édémpé ména, édémpínak lagi dang méla, omo ké school budung, édémpé méla, ngom kunamar pasot bí bila mane, bitobo pé, sangko bi, sada dém bi, notté émdak bí. Ako, sada dém not bi dak kulo milé kangkubo. Édémpé ni dang. Édémpé mili dak kui. Aro ka asi dak puté émda. Omo dém urugi émul ako bulu dak. Omo dak kunan lagima nogar puté émda. Omo ugar pubib lagiyépé. Sada tama dém gílík bimul nogar notté émda. Ako not bib lagiyépé. Tap, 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 tap. Sémpé émul so ém dang. Édé bo na. dak. Nokké milbora amin minbito silo. Ngok milbora amin Rajiv Doley ém dung. Oh, bí okkom ger dak? Bí okkomsin germa dungpé arík bésíngém gerdak. Misa omang légang. Édíla oying numai mola gerang né, apin oying numai, oying numai mul géma, oying ngamai mul pak alada ki jugrum da. Alada ki jugrum da. Alada ki jugrum da. Apindé numai mola? Apindé numai mola, okké metki metki durak bo, nakap sémpé yuto to, kasik kuluk bigil numo parakku ba, notunpé niu pambun ko borai gil yibi parakku na. Ada bo nakan bun maponam légang ai. Édíla gílen garo no amoni mul num gerang né kung. Ampasin gémang ako. Ampasin dekhuwaidak, ampasin ako dekhuwaima na. Kapé ki nubu kia. Dekhuwaidak dekhuwaima na. Idak dak ngom milbo dak nesar dé. Ako ménu ma muni luma. Luma punu silo longkin luma ko yong ko lukam koi. Díríng ko ikon ako luma nama. No milbo rok. Mane sempigang siro na ngo takori dém sorradung. Odo ako podo dol dudai, omo da ako porkia, ngo ako takori dém sorradung, agerém gerrama luto na, no go dungu dém sobigela porkia mélíkto kam na, ako kal dung dé, dungé, dungé. Takori dé pangko, tani dé pangko, lényik tu padung nama. Jhat séla ko kangkuma nama. Tu bong li durbol dak na. Burma ada gídunéi pila kapila? Ma, ngo gídak rung baru. Mumbur ko boy. Mumbur ko gídak. Ajo sama ayong ayong tu suba gídak bo na. Ladupé gípam nama duné, jipam nama duné. Jinam sin lagimang, gínam sin lagimang, hodai pressure normal hoi thakibo lage. Eitu. Oh, ei, sambo mil dulu dai. Éda nai. Ako sastho dé moidam hobo lage. No sok bisardung Mandira Perme ké hum sopui. Mandira ké nitom dém tattonéi? Tatmada. Ako tu tatla létum kitu, supak ko monam ko bak tatlu rak bíng monam. Ako tu monam do kodan bíkkédé. Ngo démsin kinma dé. Tattungém da ako kinma. Ako tu tatkama batok kuma bí nitom monam. Bí mopongnam dé borola. Oh. Ajo ko bai bakang sin poto dé kam no. Kungrek sudung. Ngokké amin Kalpana Doley, dolungé Rokke patisu. Oh. Bai, bus pé okkom idon mun? Oh, arík ísíng émna il dorak bona. School la. Nokké tani dé okkom idan? Ngok tani dé okkomsin imang. Arík ísíng ko il dorak bona. Arík ísíng ko il dorak bon, school kol dungai, school désin pensar kang. Oh, cancer bemar apak kang, supak lé pakla lé tum. Pakkang lé, pakla yokpak school dé. Oh. Asé bitpen biye. Lékké mo sin nitom késé do abang ko moka, hadam bulu miné mikpan sudo kubo. No lang séng mokan? Ngo moka, ilu okka lokké Borkhamon lokké Amiya Pegu. Aru Ambika Doley émdagai akko konédém. Odokké Tulika Pegu. Odokké Mahananda Doley. Odokké Lohor Jyoti Pegu ngo lapíng mo. Oi nitom. Bai bí édílai nitom tomdonéi? Nitomém tomdak, sémpé party ko duye milo aru lo pé gíye milo éné momandak bona. Sékké nitomém tomdak bai? Odokké bí nitom arma bongma béngnamdém ai modak bona. Yo, silong nitom ko tomté kamdan bai duné, sékké nitom ko tombi yena. Odokké sésékké. Rupali Payeng. Odokké Rupali Payeng ké nitom ko mokin moparama ba abang ong mobiye bona. Yo, sa ada kam. Ajo ko tatkilai. Oi adit diban, oi. Boria, boria, boria. Aida ko sama mélíkto. Adit tambar ke kagreng ke tak, o da gompo soka mape. Dit diban adit tambar ke kagreng ke tak, o da gompo soka mape. Moi nok legang emeng ketak ketak, ami kangkolan jeng kamape. Kasil singgu manggorong-gorong emda. Manamoinom katin sudak, manamoinom matin sudak. Tigel tikar tiar tikar tiar. Asinam bukar buar moda gori. Nana bina usatak pin bagoyoi apin ki, pin bagoyoi apin ki. Babu bina usatak turji porang hongo kina iya. Manyog lama na mayang ko. Mutin pulang ku. Akou lékorang. Akou lékorang. Opo tu mana paidak. Akou lékorang. Lékorang. Oya nane bingom. Usatak pin bagoyoi apin ki, pin bagoyoi apin ki. Babu bina usatak turji porang hongo kina. Buro burmang búsatak luna gena pereki, luna gena pereoki. Kumru dore usatak manyog lama na mayang oki. Rumnyang le dorbumdune.Rumnyang le dorbum dune sekom kanggel no berbum dune. Hey, hey, ya, hey. Oh iya, oh iya, bibi. Oya sina birbira piro apun birbira piro apun birbira. Leko birpan sugela. Leko birpum suye kola. Baiya arpa jodolo i. Aipe buru buru mang loga aipe padung ai. Nane babu bulu duju porang oki usarung ai. Usarung ai. Agasin, agasin magosul dodung ai, ane abbosin usarung ai. Siyum suro ka din sokkom nyemula ane ro abu ro galak dum tokal dura.Tokal dura. Adaman.Baiya sim sim dolu longgo lentok mong town ro ponggo lentok.Mi pillu dak town onggo om nang ulu. Town onggo pak town porotown olo yuba i. Town olo style en magor lenda. Lugum deng er tak de. Dolu lokko sinkatu kuma. Sin katu kuma town no gengap pakka. Léké din dé mosin nang ora kui bai. Sisa do. Sisa rokom supak sin ngo mébék sulangkula sob dura rémpé, rémpé nguli tungai ajau dak do rémpé soman tungai, rémpé mnap rémpé mébék sudak kubona lék. Ketiyaba aru? Rémpé mébék kubona ketiyaba. Ya, Toraboti ké nítom dém banyiko tombito ko. Toraboti nítom kérírém sin modang aipé. Rémpé akkaila mama bona ro késémpé doyé mulo tuyé mulo ajon ko arum kurik sé mulo modak bon. Ya. Ayé rékama silo ondiya nami ké kabong, ayé sikum kamabong. Amin do Kakuna Konok lota. Ngokké Kolpona Dole. Kolpona Dole baibí silo Mondira Perme, burme kokum supé gísala, Toraboti ayé ké nítom banyiko tombito. Ayé kum mépoka. Ayé sikum kama ukumba ko égé kabla ragu pi bai. Koro kabdubo. Ukumba. Tani dé gé kuné dari kam na? Tani dé kamang kéras. Airu ko motép dung ukke. O, aro oinamé mosiné kamané. Mosin kamang omodé sin okolai ka. Nom tani dé punyé kuno ek program lépaké nítom mogol dujé dom na. Okkom jen. Sémpéna luyé na tani ya no wung kéras kamala joko asin som mépo nam légang nítom ko okkai ko YouTuber ni. YouTuber kolo okkom dano kami. Dilip Taid Official. Dilip Taid Official kolo nítom banyi baumko ko molík to bona ro kasin sairu ba sangkang mépokang. Nana lubiyé kubona tani dé. Na bím lupai na ma kangél ma pol dulang. Bísin button mobile ko dém kabé ya na bíkké na jau dak. O, keypad ko? Keypad ko behera. Hello, hello, émda mo dé bona. Oro ko inupa kamang ngok ko si dé jau dak. Hello, hello. Oro ka lako lako ludang na ngo tani dém tani ya nom ngo luposumabo. Alíngo dém ngo tatla dula mabong. Tani dém pakka lé da itu ko tiké nom ngo luposugé mabong. Oro ké tani dém kabéng ma luposulai ngokko minai nam na ludo, nam na ludo. O, mane bíkkéré mobile la jora. Bíkké na jora, ngokko hi na jora. Mun no supak nítom monam sém mobile lo kai ekun. Nítom monam sém dumalang dega kharab. Kamo ekun. Nolu mobile lo kamo éla. Ngo aodokké sindu. Aodokké sindu ki. Bulum sin mari té topén. Aodokké button mobile dung i bai. Aodokké sindu, omédokké sindu oiko né dokké bí okolai ké karna. Bulu ngo baiké lopé asin asin asilík dung. No silo ek program lapakdan géla Dilip Taid Official YouTube channel so nokké nítom banyiko tombito. Aipé mépoka. Nokké lopé asin asin asilík dung. Sémbu pé dulai. Bottan ké bamangom, dolung horailo jogorro, juno soman no, dolung nuké buari soman no, sémbu pé nítom tomtil dulang kalang kamna nokké lopé asin asin asilík géla, silo ngolu, régamé, songkolong lépé. Nogi, nokké channel dé sin bhobissote gíyar tula du pala gida gamna, ngo sin kumpa lagi. Ya.